Kamusta man kamo, mga animal? Masadya baea inyong adlaw makara? Kung bukon hay indi nyo ta ako pagdamaya. This video, mga kaambisyoso, hay mapamasyar gali kita iya sa hotel nga manami iya sa Boracay. Musyon eot anay, daehon ko kamo iya sa Henann Resort ag indi nyo gid-a dapat pagkalipatan sa inyong bucket list ro raya nga hotel. Musyon eot-ana. Naayawan gid-a kami't inusoy nga hotel nga komportable iya sa Boracay, tapos iya man lang gali makita. Nag-agto gali kami iya hay kasi deserve man naton mag-relax ag magpaeayo sa realidad ng buhay. Kahit 1 day man lang or 2 days nga pagpahuway hay indi nyo gid dapat pagkalipatan, hay hambae gani nanda hay alinon mo do kwarta kung puro masakit ka man, di baea? Hay wa man it pueos. Ikara gani hay gina-try kung manami imaw eumpatan o ueugban ag kung bukon it masakit sa tuhod, ay, sa likod gali. Base sang experience hay manami gid-a imaw, ag perfect gid ra sa mag-asawa o magpamilya o magjowa man kamo una. Gusto ko kunta i-tour ko kamo iya, kaso hay nagutom eot-a abi't inano abi ho. Hala, gutom ka it inalin ron? Hala, grabe ta ka abo't bastos. Nagutom eot-a abi ako it blinag ka abi kaina. Kay musyon eot anay, magkaon ta. Namian pa gid iya abi hay kung gaoy eon kamo't inano hay maeapit man lang iya ro restaurant, iya man lang sa idaeom. Ag nunin nyo ta magpinaeayo kung siin. All-you-can eot-a imaw ra, ag para kakon hay sulit gid ang bayad ra dahil sa sobrang abo nga choices. Gusto ka ta ing pasudlan ing bagusbos ngaron. Nag-abot eot abi kami iya hay gabii eot-ana, kaya gaoy eot man kami, kaya madya 6 days eot-ang owa ako tueog ho. Sueod nyo pa eang hay madya magutman ka eot it eagi kasi hay nagahugom ta ro mga nami nga mga pagkaon. Advice ko kinyo, kung mag-eat-all-you-can kamo, indi eon dapat kamo magkaon sa baeay nyo para ro inyong mga binayad hay worth it. Do mga staff iya hay mga mabuot, ag mostly hay mga taga-Aklan man da. Kasala ka gid iya kung ano ing unahon nga kan-on hay may anda iya nga mga Filipino, Mexican station, anda iya nga madya canapé ngaron ho. Tao ngani kung ano tawag kara. Dahil hay Filipino kita hay unahon gid ana naton do raya nga may humay ngara ho. Ag kiri man lang ginbuoe kay kasi hay health conscious kunwari man kita. Actually, guys, konti lang naman talaga ako kumain ng rice kasi hay ginabawi ko ta abi sa suea. Ano tawag sa suea ngara ho? Wa ta ang abi kasayod kung ano ra, paki-comment abi. Nagbuoe gali ako't adobo nga maeus-aw ag adobo nga makutob. May beef steak man sanda iya, may isda nga inihaw, ano ba to? Belly lechon, ag kaabo-abo pa. Magkaon ka't lechon para makinig siya sa iyong mga desisyon. Kumain ka ng isda para matuto kang mag-isa. Kumain ka ng pusit para hindi na siya mangabit. Ag syempre, lagyan natin ng sawsawan para hindi ka eon nana pag-aywanan. O, di ba, mantaw sang likod, di ba, wa nana ging-aywanan? May anda dayang madya mga sisig-sisig at mga kinilaw, mga scallop man, kaso hay indi ta ako magkaon scallop kasi mabuhay ta abi matunaw. Grabe ta abi't abo nga mga foreigners iya o, madya kami ta ro nagbisita nga mga Aklanon iya. Wa pa gani ako kakaon hay hinueasan eot-ang it linibot. Buoe gali ako, ano gani tawag kara, nalipat ako. Pero pagkatanda ko hay madya sushi o suchi. Basta to. Sayod nyo baea, kahueuya baea natabo kakon kara dati o. Natabo abi kara hay di ba may green imaw ra nga sawsawan? Ag first time ko gani kato magkaon, pageaom ko ta hay avocado, kinaon ko ta tanan ag madya mahibayag ta kakon do staff. Hindi ako mapahuya hay nagdaeagan lang ta ako paagto sa CR ag sinuka. Yati gid-a, makon, sorry lang hay wa ta abi sa amon kara. Inapat kakon gabinantay do staff ngara ho, ag pangtatlong balik ko pa eang gani hay. Ag sambatong lumpia man lang gani ang sueod sang bulsa, haman makaron gid-a imaw? Ay, mahilig abi ako mag-experiment, kaya nag-obra-obra ako, tao gani kung ano tawag kara. Pagusto ka kung gusto mo butangan it papaya salsa, tomato salsa, kimchi dip, at kaabo-abo pa gid. Daya gali ang inobra nga ano, creamy de pizza, o di ba? Musyon eot hay iya eon man kita sa mga salad, grahams, kaya indi gid ang magguwa iya hasta nga uwa ko pa nasamitan do mga pagkaon nga minsan ko lang makaon. Gaoy eot-a kakon do gabantay kakon hay pabalik-balik ta ako, pero medyo mabuot man abi sanda. Raspberry parfait, ang hirap naman basahin. Ito na lang orderin natin, Japanese cheesecake. Kaabo gid baea, guys, nga birthday iya, kaya hay manami gid iya kasi hay may pakanta-kanta sanda, tapos may pasaot-saot pa. Baw, nanday, deserve kuno naton kumaon it mga manami nga pagkaon. Kaya sa mga nagatrabaho ina, hindi nyo man pagkalimtan na i-treat inyong sarili. Maglaan man kamo para sa inyong sarili, ag bukon it puro sa iba man. Pero hay manami gid ang pagkaon ron kasi hay ginlibre man lang abi ako. Tang kasayod kung ano ro chemical nga ginagawa kakon kung ginalibre ta abi ako, hay madya masadyahon ot ang nga tawo karon, no. Tao kung kamo man makaron, tao eang. Kung gusto niyo gid a magbakasyon iya sa Boracay, guys, dapat maeksaman niyo gid a kamo kasi do mga baligya ta abi iya hay madya mga dollar ta naron, ho. Kaya thank you gid sa naglibre kamon. Samitan man naton dayang dark chocolate, ag may anda man iya nga ice cream, pagusto ka man iya kung ano ing ibutang sa imong mga toppings ngaron, no. Mailalabas mo talaga ro pagiging desisyon mo iya or pagiging paladesisyon mo kasi hay independent ka gid a kung ano ing obrahon iya. Ginakuebaan ta gani ako hay kasi sari-sari ta abi ang ginkaon iya, ho. Sangkiri man lang gani ang ginkaon, pero madya kiri pa kaya sa lagay ngara. Dayad man ta gani hay uwa ko nagkaon sa among baeay bago kami nag-agto iya, kaya hay pag-abot iya, nagutom ot ang nga mayad, ag syempre satisfied gid ang sa mga pagkaon. Kung may sapat man lang kamo nga kwarta, i-try nyo gid iya sa Henann kasi hay, as what you can see naman sa video ko, mapapa-enjoy ka talaga sa lahat ng mga bagay, o di ba? Tang kasayod ham-an nagbuoe tang uman, madya akig ot pa man si auntie kakon, no, kapilang balik ot ang abi. Busog ot ang makon, kaso hay may busog ta ba nga sige kinaon? Musyon ot anay, guys, hay i-tour ko kamo iya sa hotel. Pasensyahan niyo lang, guys, hay madya sabog tang itsura iya, gaoy tang abi sa biyahe. Pagsueod niyo pa eang sa room hay makaraya ro inyong makita, maaliwalas ag malimpyo. Ina pa ta imo gainayos, oh. Astig ta nang buhok ko, madya ana tat pispis nga maya. Makaron naton masayran kung komportable gid man duraya nga bed ngara. Ag minatuod ta gid man, grabe tat soft. Ham-an it makaraya ta ro mga haboe sa hotel, grabe ta tig-abuon. Makaraya gali sa andang guwa at medyo kasaeaea kasi hay pare-pareho ro mga design sa mga rooms ag sa mga hallway. Kaya kung hilong ka ta iya hay basi ibang room ta ing hisudlan baea, kaya magdahan ka gid. Kung gusto niyo mag-night swimming hay pwede gid kasi hanggang 9 or 10 PM man lang sanda yata. Tamad tang gani magpaligos igto sa guwa kaya hambae ko iya lang makon ako sa room. Transparent gali ro andang CR iya, ho, ag kung malipatan mo tang isarado ro raya ngara, hay basi makita ta imong Amazon forest doon. Oh, grabe ta galit init, nalipat ako i-adjust. Naka-on ta gali ro heater. Abi ta makon it hapdi ana ta abi, wa ta abit makara sa amon. Sorry lang, hay buki ta abi kita. Hindi ta abi katueugan kung wa ko kaligos or kung wa ko ka-half bath bago matueog. Pero hay kaya ko man magtueog nga wat paligos. No kuno? Gaeom ko ta gani hay matueog ot a kami, wa tang kasayod, ma-night out pa ta gali kuno sanda. Wa ko kasayod kung anong vitamins ta ro andang ginainom ngara, hay lugi ta ako, hay sanda ta abi, wa ta sanda karamdam it gaoy, so madya mga battery ta ro andang eawas. Kaya nag-ayos-ayos lang man ako kasi hay gusto ko lang man magsunod igto kanda kasi hay pilang days man lang kami iya sa Boracay. Kaya iya kami naagto sa Summer Place. Grabe tat abo nga mga Koreans iya, kami nga mga Pilipino ta ro madya mga dayo iya. Pag-abot namon, mga hilong ot a gani ro tawo iya, ho. Hapitan pa ra iya mahueog. Wa man gani kami nag-inom it abo, hay basi indi makon kami kauli rayon. Sa mga balak mag-agto iya, i-try niyo iya mag-agto, ha. Dapat hay may kaibahan kamo agud. Kasi malisod ta abi kung ikaw sambato, dapat hay may kasama ka gid, ha. Naalin ot a si uncle ngara o, madya hilong ot a siguro. Daya gid ang namian kung ga-check out kami kasi ginadaea ko ta abi ro mga gamit ngara, ginapang-souvenir ko abi ra. Ginausoy ko ro plastic bag, uwa gid ako't makita. Daya gali ngara hay pwede naton da ulion kasi kasama man da sa atong ginbayran. Madya manami ta ra ing tasa, ho. Ipasalubong ko lang ngani ra kay nanay. Kasadya gid si nanay kara kung daya ang idaea kana, o madya bag-o pa ta, ho, di ba? Samad eon pa man among heater nato, ho. Wait, guys, joke-joke lang 'to, ha. Bawal po talaga ito idala kasi, ano, babayaran nyo talaga yan. Pwede siyang dalhin kaso babayaran nyo yan. So, pwede lang dyan is yung mga shampoo na yon. Ayun. Pauli eon gani kami at nakita ko raya o. Grabe tat hugod makon si uncle. Laban lang sa buhay, kol, 5 to 10 years from now, magiging successful ka in life. Hanggang dito lang, guys. Don't forget to follow, comment, and share. Thank you for watching.